करे सुरा, कई वी थारे, मुंडो लटकई ने बिठो करे? ओ जीसा, कई नी हो, सर्दी वईगी थोड़ीक। सर्दी काती वईगी खैर तो? अरे चुस्के उस्के तो नी खाई रियो? कोनी कोनी जीसा, कसी चुस्के उस्के नी खाई रियो हूँ तो। सर्दी वईगी मारे तो, हीरो न्यारो हीरो ने। ए, तारा भाई जी के टेलीफोन लगा तो, डॉक्टर के फोन लगागा वो। जीसा, मारो फोन तो खराब वईग्यो ने। ए, अबे मोइस फोन लगाणो पड़ेगा रे। टिलिलिलिंग, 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 टिलिलिलिंग। ए सीताराम, ए, यहाँ घरे जद रे, थोड़ो क्यों कारीयो मांदो वईग्यो, सर्दी वईगी ने, बाटी हरीको नानचो मुंडो कर लियो ने तो। अच्छा रा, तारा भाई जी के फोन लगे जो मने, आई जा देखा बार। अरे सुरा, छींकी रियो के गाड़ी दौड़ाई रियो तू, हैं? हाँ जीसा, कई वो। हे सुरा, दरपी जी रे, तन तो मारो तो काळजो ही हाथा में गयो ने। ओ वाह, हाँ, बम वईग्यो मु तो अतरी बार में। अरे जीसा, ती भी कई नान बार का मुझे बात कही रखा हो, ठीक है, दरपो कई। ताने तो पुराना जमाना को घी खाई मेल्यो ने। ये वाह, तू तो अणी कारीया देख, बाटी हरीको मुंडो कर लियो ने, सर्दी वई री ने, छाँ छूँ कर रियो है तो ने, घी वई रो अणके नाका में, तो थारे खाणो तक तू ही खाई ले पुरानो घी। ओ जीसा, अणा लाड साहब नटी गया था कि कुड़ा में कूदवा मत जाजो, पर माने एक कोनी नी, अब ऊंचा पून तो खींचा, कई करा, अभी डॉक्टर का फोन लगावांगा। क्या, क्या, क्या? अरे कसे डॉक्टर है? अरे हव वईग्यो मैं तो नी, देखो, उबो हो गया था क्या मने। करे सुरा, अतरी बार में हो गया तू? हैं? ई छींका तो चाल री तूने। अरे, अरे, वो तो गलती से चली गई बात तो। अरे, हव वईग्यो वो तो। ए, डबी सर, ए, तू तो डॉक्टर बुलावा दे। हाँ सीताराम जी, कई व्यो, कई वजह से फोन लगायो? ओ, कई कोनी हो, मारे जनावर है एक, वो बीमार हो गयो तो। अरे सीताराम जी, मु तो मनका को डॉक्टर है, जनावरा को कोनी। अरे माँके जनावर मतलब माँके छोरो कारीयो बीमार हो गयो, कुड़ा में कूदवा गया था जो सर्दी होगी ने बुखार आई गयो ने पूर्ण सा तो किरियाणा तो। अच्छा, मतलब यो जनावर है। अच्छा, लो अपन इंजेक्शन लगई दां। हाँ डॉक्टर साहब, एक इंग्लिशन लगई दो उनके हद्दी हद्दी। हाँ? इंजेक्शन ने के बस आप पढ़े थे, इंजेक्शन के इंजेक्शन। हाँ, हाँ, विच इंग्लिशन लगई दो उनके एक फटाक थी। अरे डॉक्टर साहब जी तो कसा इंजेक्शन पिंजेक्शन मत लगाओ, मु तो हव वई तो गयो, देखो यार, ताके हम उबो मी तो ने। अरे नाना, कई कोनी, अबार एक कीड़ी काटेगा अतरोक दुखेगा, अबार लागी जा, आंखा बंद कर तू तो। अरे डॉक्टर साहब, तो ताए ताका इंजेक्शन की कसम है, ताने मारे इंजेक्शन दे तो। ओ, कहू सीताराम जी, ओ, यो तो मो इंजेक्शन की कसम दे रहो, मारी रोजी रोटी की कसम दे रहो है तो ने। ओ डॉक्टर साहब, ती भी कई बायर की सारे लगी रिया, इंजेक्शन तो ठोकी दो तीन बार मैंने। अरे मारा नी पड़ो तो बाले निकली जाऊं। अरे, वो सोरो पै गयो था के? ओ भागो, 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 देख लियो। ए सुरा, क्या नहीं रो, ए, पकड़, पकड़, सीताराम, पकड़, अतरी देर के लागी गई। अरे काजल, लाता की मत दे, मारे लागी गई तो माथो लाल कर दूंगा थारो खाड़ा थी। अरे, मु तो हव वई गयो, इंजेक्शन नी लगाणो मारे तो। अरे, नी दुखेगा, काजल, मारी बात तो मान। अरे, सोड़ी दो मो, सोड़ी दो। ओ डॉक्टर साहब, मारो मुंडो के देखी रिया, इंजेक्शन लगावो नी अणके। ओ डॉक्टर साहब, हल्दी लगाओ इंजेक्शन, आखो गाम बगाड़ी दियो ने। हाँ, बम कर दियो मोने। अरे छोड़ी दो, कोनी कहो। अरे अबे तरवा नी जाऊं, बाप जमारा में कदी तो कुड़ाड़ी नी देखूं यार। अरे सीताराम जी, गलती वईगी यार मारती तो। अरे उतावर उतावर के चक्कर में मु तो म्हारो बेग ही घरे भूल्यायो कहो ने। अरे वो 5 मिनट पकड़ीने रखो ने, अबार लई ने आऊं। ओ डॉक्टर साहब, आसो करियो ताने। अरे दर्शकों, अरे अब डॉक्टर साहब आवे, 5 मिनट में इंजेक्शन लगा दांगा अणके, तो मैं आने हव कर दांगा। अगर वीडियो आप पे हव लागी वे तो वीडियो पे लाइक कर दो ने, कमेंट कर दो ने, चैनल अद्दी तो सब्सक्राइब कर दो, असीज वीडियो देखबा बल्ले।